Deus, in adiutorium meum intende. Domine, adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Alleluia. Regina caeli, laetare, alleluia. Quia quem meruisti portare, alleluia. Resurrexit, sicut dixit, alleluia. Ora pro nobis Dei. Alleluia. This is Glory Latin Chant Mass, Dominican Rite and Dominican Chant, the Shrine of Our Lady of the Rosary, Our Lady of Holy Birth, Our Lady of Fatima, the Queen of Heaven, Father Christopher, Ordinis Praedicatorum, presiding at the Holy Sacrifice of the Mass. Friday Votive Mass of the Sacred Heart of Jesus, in reparation for all sins, especially sins of the flesh and blasphemies committed against the Immaculate Heart of Mary in union with the Sacred Heart of Jesus. Almighty and ever-living God, I approach the sacrament of your only begotten Son, our Lord Jesus Christ. I come sick to the doctor of life, unclean to the fountain of mercy, blind to the radiance of eternal light, and poor and needy to the Lord of heaven and earth. Lord, in your great generosity, heal my sickness, wash away my defilement, enlighten my darkness, enrich my poverty, and clothe my nakedness. May I receive the bread of angels, the King of kings and the Lord of lords, with humble reverence, with the purity and faith, the repentance and love, and the determined purpose that will help to bring me to salvation. May I receive the sacrament of the Lord's body and blood in its reality and power. Kind God, may I receive the body of your only begotten Son, our Lord Jesus Christ, born from the womb of the Virgin Mary, and so be received into his mystical body and numbered among his members. Loving Father, as on my earthly pilgrimage I now receive your beloved Son under the veil of a sacrament, may I one day see him face to face in glory, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever. Amen. O sacrum convivium, in which Christ becomes our food, the memory of his passion is celebrated, the soul is filled with grace, and a pledge of future glory is given to us. You gave them bread from heaven, containing all sweetness within it. Let us pray. O God, in this wondrous sacrament of your sacred body and blood, you have left us a memorial of your passion. Help us to so reverence these sacred mysteries in our day-to-day lives, that we may experience within ourselves the fruits of your redemption. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Benedicite, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Actiones nostros praeveni et adiuvando prosequere, ut cuncta nostra operatio a te semper incipiat et per te coepta finiatur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, et beatae Maria semper Virgini, et beato Dominico Patre nostro, et omnibus sanctis, et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, locutione, opere et omissione, mea culpa, precor vos orare pro me. Miseratur mei omnipotens Dei, et dimittat mihi omnia peccata mea, libera me ab omni malo, salvet et confirmet in omni opere bono, et perducat me ad vitam aeternam. Amen. Absolutionem et remissionem omnium peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Aufer a nobis cunctas iniquitatis, ut ad sancta sanctorum puras mereamur mentis introire, per Christum Dominum nostrum. Amen. Cogitationes cordis eius in generatione et generationem, ut eruat a morte animas eorum, et alat eos in fame. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Lord God, give us the strength and love of the Sacred Heart of your Son, that by becoming one with him in this sacrament, we may have eternal salvation. Per omnia saecula saeculorum. Amen. A reading from the letter of James. If any one of you is in trouble, he should pray. If anyone is feeling happy, he should sing a psalm. If one of you is ill, he should send for the elders of the church, and they must anoint him with oil in the name of the Lord and pray over him. The prayer of faith will save the sick man, and the Lord will raise him up again. And if he has committed any sins, he will be forgiven. So confess your sins to one another and pray for one another, and this will cure you. The heartfelt prayer of a good man works very powerfully. Elijah was a human being like ourselves. He prayed hard for it not to rain, and no rain fell for 3.5 years. Then he prayed again, and the sky gave rain, and the earth gave crops. My brothers, if you or anyone strays away from the truth, and another brings you back to it, he may be sure that anyone who can bring back a sinner from the wrong way that he has taken will be saving a soul from death and covering up a great number of sins. Verbum Domini. Deo gratias. Dirigatur, Domine, oratio mea sicut incensum in conspectu tuo. I have called to you, Lord, hasten to my help. Hear my voice when I cry to you. Dirigatur, Domine, oratio mea sicut incensum in conspectu tuo. Let my prayer arise before you like incense, the raising of my hands like an evening oblation. Dirigatur, Domine, oratio mea sicut incensum in conspectu tuo. Set, O Lord, a guard over my mouth. Keep watch at the door of my lips. To you, Lord God, my eyes are turned. In you I take refuge. Spare my soul. Dirigatur, Domine, oratio mea sicut incensum in conspectu tuo. Alleluia, alleluia, alleluia. Benedictus es, Pater, Domine caeli et terrae, quia mysteria regni parvulis revelasti. Alleluia, alleluia, alleluia. Dominus sit in cordis meos et in labios meos, ut ad sanctam sanctorum evangelium praedicando de pacis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. People were bringing little children to Jesus for him to touch them. The disciples turned them away. But when Jesus saw this, he was indignant and said to them, "Let the little children come to me. Do not stop them, for it is such as these that the kingdom of God belongs. I tell you solemnly, anyone who does not welcome the kingdom of God like a little child will never enter it." Then he put his arms around them, laid his hands on them, and gave them his blessing. Verbum Domini. Laus tibi, Christe. Per evangelica dicta deleantur nostra delicta. This Mass is offered in reparation for all sins, especially sins of the flesh and blasphemies committed against the Immaculate Heart of Mary in union with the Sacred Heart of Jesus. Te rogamus, audi nos. This Mass is offered for the Pope, the Vicar of Christ, that he might humbly, obediently, and immediately, in a public solemn ceremony, consecrate Russia by name to the Immaculate Heart of Mary, in union with all the Catholic bishops of the world at the same time, the mandate of the Sacred Heart of Jesus. Te rogamus, audi nos. This Mass is offered for the poor souls in purgatory, those who have died in the light of Christ, especially those that have no one to pray for them. Kyrie eleison. This Mass is offered for all those for whom I have promised to pray for in this, the holy sacrifice of the Mass, in reparation for conversion of their souls, their bodily and spiritual welfare, and the salvation of their souls from the fires of hell. Te rogamus, audi nos. And this Mass is offered in thanksgiving for all blessings and graces received through the hands of Mary Immaculate in union with the Sacred Heart of Jesus, to the glory of the Most Holy Trinity. Deo gratias. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Diligam te, Domine, fortitudo mea. Domine, quid retribuat pro omnibus quae retribuat mihi? Calicem salutaris mei accipiam, et nomen Domini invocabo. Suscipe, Sancta Trinitas, hanc oblationem servitutis meae, quam tibi affero in memoriam passionis Domini nostri Iesu Christi, et praesta in conspectu tuo tibi placens ascendat, et meam et omnium fidelium salutem operetur aeternam. Lavabo inter innocentes manus meos, et circumdabo altare tuum. Domine, exaudi orationem, voces laudis, et enarrem universa mirabilia tua. Domine, dilexi decorem domus tuae, et locum habitationis gloriae tuae. In spiritu humilitatis, in animo contrito suscipiamur a te, Domine, et sic fiat sacrificium nostrum, ut a te suscipiamur hodie, et placeat tibi, Domine Deus. Orate, fratres, ut meum ac vestrum pariter in conspectu Domini sit acceptum sacrificium. Domine, exaudi orationem meam, et clamor meus ad te veniat. Lord, Father of mercy, in your great love for us, you have given us your only Son. May he take us up in his own perfect sacrifice, that we may offer you fitting worship. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Vere dignum et justum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem majestatem tuam laudet Angeli, adorat Dominationes, tremit Potestates, caeli caelorumque Virtutes, ac beata Seraphim socia exhortatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces ut admitti jubeas deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Hosanna in excelsis. Te igitur, clementissime Pater, per Iesum Christum, Filium tuum, Dominum nostrum, supplices rogamus ac petimus, uti accepta habeas et benedicas haec dona, haec munera, haec sancta sacrificia illibata, in primis quae tibi offerimus pro Ecclesia tua sancta catholica, quam pacificare, custodire, adunare et regere digneris toto orbe terrarum, una cum famulo tuo Papa nostro, et Antistite nostro, et omnibus orthodoxis atque catholicae et apostolicae fidei cultoribus. Memento, Domine, famulorum famularumque tuarum, et omnium circumstantium, quorum tibi fides cognita est et nota devotio, pro quibus tibi offerimus, vel qui tibi offerunt hoc sacrificium laus pro se suisque omnibus, pro redemptionem animarum suarum, pro spe salutis et incolumitatis suae, tibique reddunt vota sua aeterno Deo, vivo et vero. Communicantes et memoriam venerantes in primis gloriosae semper Virginis Mariae, Genetricis Dei et Domini nostri Iesu Christi, sed et beatorum Apostolorum tuorum ac Martyrum, Petri, Pauli, Andreae, Jacobi, Ioannis, Thomae, Jacobi, Philippi, Bartholomaei, Matthaei, Simonis et Thaddaei, Lini, Cleti, Clementis, Christi, Cornelii, Cypriani, Laurentii, Chrysogoni, Ioannis et Pauli, Cosmae et Damiani et omnium Sanctorum tuorum, quorum meritis precibusque concedas, et in omnibus protectionis tuae muniamur auxilio. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Hanc igitur oblationem servitutis nostrae, sed et cunctae familiae tuae, quaesumus, Domine, ut placatus diesque accipias nostros in tua pace disponas, atque ab aeterna damnatione nos eripi, sed et electorum tuorum jubeas grege numerari. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Quam oblationem tu, Deus, in omnibus, quaesumus, benedictam, adscriptam, ratam, rationabilem acceptabilemque facere digneris, ut nobis corpus et sanguinis fiat dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi. Qui pridie quam pateretur, accepit panem in sanctas ac venerabiles manus suas, et elevatis oculis in caelum ad te Patrem suum omnipotentem, tibi gratias agens, benedixit, fregit, deditque discipulis suis, dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum. Simili modo postquam coenatum est, accipiens et hunc praeclarum calicem in sanctas ac venerabiles manus suas, item tibi gratias agens, benedixit, deditque discipulis suis dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, mysterium fidei. Qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Haec quotiescumque feceritis, in mei memoriam facietis. Unde et memores, Domine, nos servi tui, sed et plebs tua sancta, eiusdem Christi Filii tui Domini nostri tam beatae passionis, nec non ab inferis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis, offerimus praeclarae majestati tuae de tuis donis ac datis hostiam puram, hostiam sanctam, hostiam immaculatam, panem sanctum vitae aeternae, et calicem salutis perpetuae. Supra quae propitio sereno vultu respicere digneris, et accepta habere, sicuti accepta habere dignatus es munera pueri tui justi Abel, et sacrificium patriarchae nostri Abrahae, et quod tibi obtulit summus sacerdos tuus Melchisedech, sanctum sacrificium, immaculatam hostiam. Supplices te rogamus, omnipotens Deus, jube haec perferri per manus sancti angeli tui in sublime altare tuum, in conspectu divinae majestatis tuae, et quotquot ex hac altaris participatione sacrosanctum Filii tui corpus et sanguinem sumpserimus, omni benedictione caelesti et gratia repleamur. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Memento etiam, Domine, famulorum famularumque tuarum, qui nos praecesserunt cum signo fidei, dormiunt in somno pacis. Ipsis, Domine, et omnibus in Christo quiescentibus locum refrigerii, lucis et pacis, ut indulgeas, deprecamur. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Nobis quoque peccatoribus, famulis tuis, de multitudine miserationum tuarum sperantibus, partem aliquam, societatem donare digneris cum tuis sanctis apostolis et martyribus, cum Ioanne, Stephano, Matthia, Barnaba, Ignatio, Alexandro, Marcellino, Petro, Felicitate, Perpetua, Agatha, Lucia, Agnete, Caecilia, Anastasia, et omnibus sanctis tuis, intra quorum nos consortium, non aestimator meriti, sed veniae, quaesumus, largitor admitte. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Per quem haec omnia, Domine, semper bona creas, sanctificas, vivificas, benedicis et praestas nobis. Per ipsum, et cum ipso, et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. Praeceptis salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Libera nos, Domine, quaesumus, ab omnibus malis, praeteritis, praesentibus et futuris, et praesentibus, et intercedente beata et gloriosa semper Virgine Dei Genetrice Maria, cum beatis apostolis tuis Petro et Paulo atque Andrea et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae adjuti, et peccato simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi. Per eundem Christum Dominum nostrum, Filium tuum, qui tecum vivit, regnat in unitate Spiritus Sancti Deus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Haec sacrosanctum commixtio corpus et sanguini Domini nostri Iesu Christi fiat mihi et omnibus sumentibus salus mentis et corporis, et ad vitam aeternam promerendum atque compensandum praeparatio salutaris. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Domine Iesu Christe, Fili Dei vivi, qui voluntate Patris, cooperante Spiritu Sancto, per mortem tuum mundum vivificasti, libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem tuum ab omnibus iniquitatibus meus et universis malus. Et fac me tui semper inhaerere mandatus, et a te numquam separare permittis, qui cum eundem Deo Patre et Spiritu Sancto vivis regnas Deus in saecula saeculorum. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus et sanguini Domini nostri Iesu Christi custodiat me ad vitam aeternam. Amen. Quod ore sumpsimus, Domine, pura mente capiamus, et de corpore et sanguine Domini nostri Iesu Christi fiat nobis remedium sempiternum. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exsoles filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, illios tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Lord, we have received your sacrament of love. By becoming more like Christ on earth, may we share his glory in heaven, where he lives and reigns forever and ever. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite. Missa est. Deo gratias. Requiescant in pace. Amen. Place tibi, sancta Trinitas, obsequium servitutis mea, praesta ut sacrificium, quod oculis tuis maiestati tuis indignus obtuli, tibi sit acceptabile, mihique omnibus pro quibus illud obtuli, sit, te miserante, propitiabile. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super nos et maneat semper. Amen. Lord, Father all-powerful and ever-living God, I thank you, for even though I am a sinner, your unprofitable servant, not because of my worth, but in the kindness of your mercy, you have fed me with the precious body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ. I pray that this Holy Communion may not bring me condemnation and punishment, but forgiveness and salvation. May it be a helmet of faith and a shield of goodwill. May it purify me from evil ways and put an end to my evil passions. May it bring me charity and patience, humility and obedience, growth in the power to do good. May it be my strong defense against all my enemies, visible and invisible, and the perfect calming of all my evil impulses, bodily and spiritual. May it unite me more closely to you, the one true God, and lead me safely through death to everlasting happiness with you. And I pray that you will lead me, a sinner, to the banquet where you, with your Son and the Holy Spirit, are true and perfect light, total fulfillment, everlasting joy, gladness without end, and perfect happiness to your saints. Per Christum Dominum nostrum. Amen. This is Glory Latin Chant Mass, Dominican Rite and Dominican Chant. The Shrine of Our Lady of the Rosary, Our Lady of Holy Birth, Our Lady of Fatima, the Queen of Heaven. Father Christopher, Ordinis Praedicatorum, presiding at the Holy Sacrifice of the Mass. Friday Votive Mass in honor of the Sacred Heart of Jesus and in reparation for all sins, especially sins of the flesh, and blasphemies committed against the Immaculate Heart of Mary in union with the Sacred Heart of Jesus. O lumen Ecclesiae Doctor veritatis Rosa patientiae ebur castitatis. A, conservatis. sapientiae. Propina sti gratis, praedicator gratiae, nos iunge beatis. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ora pro nobis, cor Immaculata Maria, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Laudare, benedicere, praedicare veritas.